အစှၤချဲကွၢ်ဒဲးလီၤ. မုၢ်ကနံၤအီၤ 2024 န့ၣ် လါမၢ်ၡး 11 တၢၢ် သပှၢ်မုၢ်လဖး ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. သပှၢ်အခိၣ်တီလဖးနီၣ်ဘိ သန့ၤလီၤအီၤဘၣ် ဖုစ့လဖး ကတီၢ်လိာ်လ့ကန့ၢ်အဂၤ ထၢၣ်စစီမီၤခိၣ်နၢ်သံ ဖ့ၣ်ထၢၣ်သးဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤနီၣ်လီၤ. သပှၢ်လၢခဲကယွ့နီၣ်ဘိ သုးခီၣ်စၢၣ်ကဘၢယူသုး ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်အဂၤ ဘၣ်ဆၣ်ဂၤခိၣ်ထၢဝဲယၤ စးထီၣ်ဃုာ်ဒီးဝဲဝးစၢၣ်နီၣ်လီၤ. ထၢၣ်ပဒိၣ်နီၣ် အဝ့ၢ်ထၢၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ပူၤလမွဲဘၣ် သန့ၤလီၤအီၤဘၣ် ဖုသးစ့ပူၤသံယီၤ ဘၣ်ဆၣ်စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ်အဖုဂီၢ်လဖး စမၤလိာ်ကၠီလဖး ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူၣ်လဖးသံ ကထုးစၢၣ်ဝ့ၢ်အဂၤ အဝ့ၢ်ထၢၣ်ဖ့ၣ်ထၢၣ်သးဝ့ၢ်အသိး အခါဒဲးစမၤလိာ် Commission, the Basic Education Commission, OBEC ဒဲး ထၢၣ်စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ်ခဲဒိၣ်စမၤလၢ Ministry of Education, MOE ထုးထၢၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢၣ်ဝ့ၢ်လံနီၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်စ့ၢ်ဂဲၤအဖၢၣ်ယီၤအတီၣ် ထၢၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ပူၤသးစ့ ပမုၢ် သးဘၢၣ် သးဆှးဒဲး နၢ်ခီၣ်လၢစီၤဘၣ်လဖး ထံၣ်ခၢၣ်လီၤအီၤဘၣ်လဖး စူးစမ်းစစ်ပူၤသံအဂၤ ဖ့ၣ်ကိၣ်ကမံးတံာ်မွဲ Mister Surapong နီၣ် အီၤလၢထၢၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ဂီၢ် ထၢၣ်ထံၣ်ခၢၣ်ပူၤလမွဲဘၣ် သန့ၤလီၤအီၤဘၣ် ဆှးလဖးအပၢ် ထီၣ်အလိၤကတီၢ်လိာ်လ့ကန့ၢ်အဂၤ သနိးယီၤ စးထီၣ်လၢ 2005 န့ၣ်သးအိၣ် အီၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ်နီၣ်လီၤ. ဘိးယီၤထုးထၢၣ်ထါလၢယီၤ မွဲသနိးအသၢၣ်လမွဲဘၣ်နီၣ်လီၤ. စမၤလိာ်ကၠီလဖးယီၤ ကဘၣ်ထုးစၢၣ် ဖုသးစ့လဖးလိာ်ဝ့ၢ်အတီၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝ့ၢ် 2005 န့ၣ်သးအိၣ် သနိးယီၤ လၢခဲ ထုးထၢၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝ့ၢ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်မလဲၣ်နီၣ်ဘိ လဲၤနၢနၢ်စမၤလိာ်ကၠီလဖးနီၣ် ထုးစၢၣ်ဖုသးစ့လဘၢၣ်ဘၣ်နီၣ် ပဒၣ်ဘၣ်အကၠီနီၣ်အဂၤ လီၤစိလိာ် VOA အဂၤပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. VOA စဲအၣ်စၣ် စဲးချဲနီၣ်ဘိ စုမုၢ်သန့ၤလီၤအီၤဘၣ် ဖုသးစ့သ့ၣ်အဂၤ ကတီၢ်လိာ်န့ၢ်စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ်အခွဲးအရေးယီၤ ကနုာ်လီၤဘၣ်လၢ စဲၣ်ထီၣ်စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ်ဂၤအခါ Educational Institution နီၣ် စးထီၣ်လၢ Children's Center ထီၣ်စိလၢ ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူၣ်နီၣ် ပာ်စၢၣ်ဝ့ၢ်လီၤ စမၤလိာ်ပူၤလဂၤယီၤ တီၢ်န့ၢ်စဲၣ်ထီၣ် စမၤလိာ်လ့လဲၣ်န့ၣ် စဲးတီၢ်လိာ်န့ၢ် ဒေါက်တာ မင်းလင်းဖုန်း နီၣ်အဂၤ အဝ့ၢ်စဲးလီၤဒၣ်နီၣ်လီၤ. VOA စဲအၣ်စၣ် စဲးချဲနီၣ်ဘိ စမၤလိာ်ကၠီသ့ၣ် ထုးစၢၣ်ဂီၢ်အခါ ကလ့စၢၣ်အဂၤခွဲး ကခၢၣ်ဂၤခၢၣ်စၢၣ်အဂၤခွဲးလဖး ကန့ၢ်စၢၣ်ဂီၢ်အခါ ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူၣ်ထုးစၢၣ်ယီၤ စမၤလိာ်ပူၤလဂၤယီၤ သန့ၤအီၤလၢလၢၢ်ဃုာ်ဃုာ်ယီၤနီၣ် ဘၣ်ဆၣ်ဝ့ၢ်ဒီး စပြၣ်စပြၣ်ခိၣ်နၢ်ရိအီၤ လၢအက့ကလ့စၢၣ်လၢစိလၢလၢသန့ၤန့ၢ်ဝ့ၢ်နီၣ်အဂၤ အဝ့ၢ်လီၤနီၣ်လီၤ. မွဲသနိးယီၤ ထၢၣ်ခၢၣ်ဒူၣ်ထိ ထံၣ်ယဲၢ်ခၢၣ်ဂဲၢ် ခၢၣ်ဒိၣ်စမၤလၢ သုးအပၢ် ဘၣ်ဆၣ် စဘၣ်လၢဖၢပဒူၣ်အဖု ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢၣ်အတီၣ် အဝ့ၢ်လီၤစၢၤဒၣ်နီၣ်အဂၤ VOA စပြၣ်စမၤလၢအီၤပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်သုးခီၣ်စၢၣ်ကဘၢယူသုးအဂၤ ဘၣ်ဆၣ်ဂၤခိၣ်ထၢဝဲယၤ စးထီၣ်ဃုာ်ဒီးဝဲဝးစၢၣ်ယီၤ စးထီၣ်ဃုာ်ဒီးမၤလါမၢ်ၡး 10 တၢၢ်သးအိၣ်နီၣ်လီၤ. ကဲခိၣ်ကဲနၢ်ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်ကဘၢယူသုးမွဲ ဃုာ်ဒီးဝဲဝးသွံၣ်ထီၣ် ဘၣ်ထုးကဖ့ၣ်ထ့ၣ်အဖု Blood Money Campaign နီၣ် လံဖျီသဒိၣ်ခၣ်အတီၣ် ဖျ့စမး ဖုသးစ့ပူၤသ့ၣ်အပၢ် ထံၣ်ခၢၣ်ခမျၢၢ်ပူၤ ဘၣ်ထဲးသံစၢၣ်ဂီၤ လၢအဂ့ၢ်ဒီးကျူစ့အဂၤ ကျိစိကီၢ်ပထိအဖျဲၣ်ထုးဒုးစၢၣ်လိာ် ကဘၢယူနီၣ်အဂၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢၣ်အသိးပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်သုးခီၣ်စၢၣ်ကန့ၢ်ကဘၢယူသုးယီၤအဂၤ ထံၣ်ခၢၣ်ချိၣ်ဒဲး ထံၣ်ခၢၣ်မဲ ထံၣ်ခၢၣ်ပူၤသံ အက့စၢၣ်ဒဲး ထံၣ်ခၢၣ်ချိၣ်ဖံးဂဲၤဃုာ်ဒီးစၢၣ်ယီၤတၢ် လါမၢ်ၡး 10 တၢၢ်ယီၤ စးထီၣ်ဃုာ်ဒီးမၤအတီၣ် ဃုာ်ဒီးဝဲဝးသွံၣ်ထီၣ် ဘၣ်ထုးကဖ့ၣ်ထ့ၣ်အဖု Blood Money Campaign မူဒါခိၣ်လဂၤ မၢ်လီၤဝံၤနီၣ်လီၤ. ဃုာ်ဒီးဝဲဝးကဘၢယူသုး ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်စၢၣ်အဂၤအသိး ထံၣ်ခၢၣ်ပူၤသံ သးစၢ်အီၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤ စဂၢၢ်လဖး လ့လဖး စံးထီၣ်စုမုၢ်လဖး လ့လဖး စိကီၢ်ဂီၤ အစးလၢသုးခီၣ်စၢၣ်အီၤ ကဘၢယူသုးမွဲ အမဲရကၤ UN EU ဒဲး အာဆီယံမွဲ ထံၣ်ခၢၣ်ချိၣ်ပဒူၣ်လဖးဒဲး ဆူန့ၢ်ကဘၢယူသုးကဘၢလဖးမွဲ ဖဲသန့ၤန့ၢ်ထုးသးထံၣ်ဖျီ ထံၣ်ဖျီသန့ၤန့ၢ်ထုးသး ခီပနံၣ်သ့ၣ်အီၤ ကတိၤစၢၣ်နီၣ်ဂီၤ ကန့ၢ်စ့ရၣ်ဝ့ၤအဂၤ အက့အယၤထၢၣ်ဝ့ၤဒၣ်နီၣ်လီၤ. 2021 န့ၣ် လါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ 1 တၢၢ် စးထီၣ်လိာ်သုးခီၣ်စၢၣ်မၤန့ၢ်စီမၢ်ဂီၤ ထီၣ်ဆူလၢ 2023 န့ၣ် လါဒံၣ်စဲဘၢၣ်ယီၤ လံဖျီသဒိၣ်စ့ယၤအီၤ 1650 ဂီၤ ခမျၢၣ်အဂၤ 1000 ဘျဲၣ် သံစၢၣ်လကးဘၣ် လၢခဲအံၤ 900 ဘျဲၣ်ယီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နၤအီၤနီၣ်အတီၣ် ညါလ့တ့ၢ် စီခွါယိအဖိစရၣ်အသိးပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လကးဘၣ် စစၢ်ဂ့ၢ် 30 စမၤလိာ်ကၠီ 75 ဖျိ ဂၤဂီၤစၢၣ်ယီၤ လံဖျီဒုးစၢၣ်အတီၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢၣ်ဝ့ၤဒၣ်နီၣ်လီၤ. 2024 န့ၣ်ယီၤမွဲ စဲးဒုးစၢၣ်လိာ်ကဘၢယူဒၣ်တၢ် ထံၣ်ခၢၣ်ခမျၢၣ်သံစၢၣ် လၢအီၣ်လၢဘၣ်အဂၤ ကဘၢယူသုးန့ၣ် အလၢလဖးယီၤ ကဖးဘၣ်စၢၣ်အဂၤ ဃုာ်ဒီးကဲခိၣ်မၤနီၣ်အဂၤ ကဲခိၣ်ကဲနၢ် ဃုာ်ဒီးမၤ ကဖ့ၣ်ထ့ၣ်ကဘၢယူသုး မူဒါလဖးလီၤစၢၣ်အသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.